Aguata aja aiko paravete, jekuae cherovaiti tëtara reta, karai reta güi yogueru reta, erëi iyuru jare itï omboyasoi reve yogueru reta. Mbaeti aecha kua teko, añonovi cheyuru yopiaka. Tatai, mbaepako oasa oï? Maraimapako aipo yaiko? Amogue tëta reta cherovaiti vae, mbaetɨma chepopɨsɨ tenonde rami. Tatai, jaemara ara oyereta ñandeve? Ah, kua mbaerasɨ guasu jekopegua yepe, opaete yandepɨakɨye ñai, mbaetɨ potaecha kiave oyepe chugui. Chemaendua aï ñande ɨpɨ reta iñeere. Peñangareko kavi yande ɨvɨre, kaa retare, ɨre, maemɨmba retare, jare opaete yande ɨpɨ rupi oï vae retare. Mbaetɨ pemboete ñande reko yave, peiporarata peiko kuri karuai, mbaerasɨ, jare opaño mbae pɨchɨi oyekuaata peve kua ɨvɨpe. Ayemboasɨ katu reve ayapo kua kuatia. Yapoko vaera ñanemaendua yande ɨpɨ reta jare yande arakua iya reta iyarakuare. Yaipɨsɨ yandeyeupe ñee kavi reta. Ñanemaendua yanderu Tumpare. Yamboete ñande reko jare ñane ñee. Kuae ñee ojovi karai reta peguara, arovia yande ñuako teko ñanoi. Oasa vaera oï kua teko avai. Jaeramo metei ara oasa kua mbaerasɨ guasu yave, yapou jare ñaneñɨro yandeyeupe, jare yayandu arare. Aguɨyeara ñakañɨ ñande reko pɨchɨi jekopegua.